Kinisou ren kapasen Kot sia alleani, sisap lipwakoch le afalafala unusen ekkana 10 wokisin, are alilis fan iter monson. Nge ru chok ekkana wokisin sia mochen sipwe wato ach alilis won. Nge me mwan ar sipwe tolong lon ach alilis, ai pwarata ai kon kinisou ngeni Kot fan itan lon ekkewe ier a la, sia pwal alilis lon an Kot ei mwichefel a iteni Pera, nge sia wato ew itelap era, no time out. No time out. Iwe kinisou pun sia alleta nge soulang lon Pera ra men kamochunuk won met feiochur me ren ewe Samol mi lapalap. Usun chok sopwelo le fori minne auchea fan itan manauach ngeni ewe Samol mi lapalap. No time out. Ekkana ru wokisin sia mochen sipwe alilis won, ekkana chok wokisin 8 me 9, sipwe pwal achocho ngeni le alleani. Era, pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau, ren ami lukuluk, nge manau oua eani esap efisiemi, pwe an Kot lifang ngenikemi. Esap pwal liwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni aingaing ren. Kinisou. Ew itelap sia mochen pwan wata fan itan ekkana ru wokisin, era feioch ese fiti molol. Feioch ese fiti molol. Lupwen Atam a alleasolap ngeni aurour mi auchea me ren Kot, iwe a wor ewe kapasen feioch an Kot ngeni Atam. Kot a ura ngeni Atam, seni iei usap chuen akkamaliwaluk, aitatu poum are amaututu pechem, iwe feioch epwe chok pupunganuk. Nge pokiten oua alleasolap, iwe ikenai, epwe le poputa epwe ting mololom, pwe ko tongeni tolong lon feioch. Ia usun ei itelap sia wato, feioch ese fiti molol. Usun nge ngeni met ei feiochun Kot ngeni Atam. Nge seni ewe fansoun Atam tori kich aramas ikenai, iwe a fat pungun ei kapasen feioch an Kot ngeni Atam. Pun ese wor emon aramas epwe tongeni tolong lon feioch, are esap pwal molol lon are mwan. Nge a tongeni angei liwinin met a fori pwe epwe tongeni feioch ren. Ia, ru sokkun feioch ua mochen wato lefilach, pwe epwe amasa ngeni ei itelap, feioch ese fiti molol. Lupwen sia angang, sia fokkun aunusalong manauach, ach fansoun, me ach pochokul lon ewe angang sipwe tongeni fori. Iei met mi auchea lon ekiekin feioch minne e fiti molol. Sia unusa manauach, ach fansoun me ach pochokul fangalong lon ewe angang. Iwe a tongeni wor fisiochun me pwonutan ewe angang. Mwirin ena, iwe a wor ewe liwin, ewe liwinin molol. Sia earn-ini masouen ewe angang sia fori nge a tik molol ren. Aewin feioch ese fiti molol ua mochen wato lefilach. Feioch lefilan kich aramas. Emon ngeni emon aramas, are emon aramas ngeni ew mwichen aramas, are ew mwich ngeni emon aramas. Iei ei aewin feioch ua mochen kapas usun. Feiochun aramas ngeni aramas. Ese fiti molol. Ia usun ei, lon fonuach Chuuk, lon ach ei state Chuuk, a wor aramasen leniach kei ra tou seni Chuuk. Ia ra la ia? Ra la Guam, ra la Hawaii, ra la Merika. Fan itan met? Fan itan ar repwe la angang pwe epwe wor moni, nour moni. Nge lupwen a wor nour moni, iwe mi wor met ra aucheani lon ekiekir me letiper lupwen ra seiseni Chuuk. Ra la lon ekkewe leni, fan itan ra mochen repwe awora feioch ngeni lenier, ngeni aramaser, ra mochen nge epwe wor minafon feioch, epwe akkesiwil nonnomun ngawan, are atonger, osupwanger, riaffour lon ekkewe leni, are lon leniach kewe, are pwal ngeni aramasach kewe. Ra atong, ra weweiti usun osupwangan, riaffoun, atongan me tufichingawan leni are pwal aramas. Iwe ina met e fokkun no lon ekiekir me letiper: ipwe la Guam, Hawaii, Merika, ipwe la angang pwe ipwe awora feioch ngeni leniei, ngeni aramasei. Iwe met ra fori, ra tingmolol, iwe ra angei ewe liwin. Iwe met ra fori, a wor ena ru leni won Wela, amen amwarar porausan. Eu a iteni MoneyGram, eu a iteni Western Union. Met a fis lon ekkei leni? Deposit. Ra deposit pukuan ngaraun moni fan itan met? Fan itan lenier, atonger, pun ra su lukun nge ra weweiti usun nonnor lon leniach me atongach. Iwe, kich kewe sia no lon Chuuk State, auchea pwe sipwele la lon ekkewe leni. Nge mi pwal auchea met masouan opwe la lon MoneyGram me Western Union: ID card, pwal ewe nampa mi fiti ewe deposit. Pwe are osap angei ewe nampa me ewe ID card, ko ngeni chon MoneyGram me Western Union, iwe epwele pwal mutongau ewe deposit fan itom. Mololon ekkewe atongach ra no lukun a fisata pwe opwele angei ewe feioch ese fiti molol. Ewe feioch ese fiti molol a fis pokiten atongach kewe ra ososon riaffou leran me lepwong. Ekkoch ra double job, pun ra mochen epwe muttir me likap met repwe angei pwe repwe alis ngeni osupwangan me riaffoun kich kewe sia no lon Chuuk. Ra angang, pun ra ososon mochen repwe akkesiwili are awora feioch minafo ngeni leniach are pwal ngeni aramasach kewe. Ra angei ekkewe moni, nge epwe wor ewe nampa, epwe pwal wor ewe ID. Nge pwal amwararan pwe ewe it a no won ewe ID epwe pwal chok masangeni ewe it a no lon ewe taropwen deposit. Pwe are pwal sokkola itechikin ewe it, no way, sopw angei ewe deposit. Kinisou ren aewin feioch sia wato, are sia pwal nonnolong lon. Aruan ewe feioch an Kot ngeni kich aramas, iei ewe aruan deposit an Kot. A deposit fan itach, pun Kot a weweiti ach osupwang, ach atong, ach weiresikis, me ach tufichingaw lon manauach. Kot ese deposit moni, silver me gold, nge met a deposit? A deposit an ewe manau a iteni manau esemuch. Nge an ewe manau esemuch, iei lon Kraist Jises. Iwe Kraist lon ewe tanipi a iteni Ketsemeni, met a tolong lon? E tingmololon. E fokkun tingmololon Kraist lon ewe tanipi, nge mololon a wiliti cha. Ese molol ren pwichikaren aionan lon ei lapalap kich aramas sia kan tolong lon lupwen sia angang weires. Nge Kraist mololon, Paipel a era, ese pwuti nge a cha. Nge lon ewe leni Ketsemeni, iwe tungor, Semei, are epwe tufich, ei kapen riaffou epwe su seniei, nge esap letipei epwe fis, pwe letipom. Iei met Kot a pwisin fori fan itach lon Noun ei. Ei deposit an Kot lon Kraist Jises, pwe en me ngang epwe kesiwel nonnomuch, leniach, pwe sia atong, sia chon osupwang, chon weiresikis me tufichingaw. Iwe met noum ID, met noum nampa? En me ngang sise pwal awora ewe nampa. Nge iei ka awora ewe nampa, pwisin pwal Kot. Ei nampa sia tongeni apasa nge iei lukuluk. Ei lesen a era, ei manau sia angei me ren Kot, esap pwal fisiach, esap pwal lukulukun ach angang, nge wesewesen lifangach me ren Kot. Lupwen sia lukuluk lon Kraist, iwe sia tongeni angei an Kot ei deposit fan itach. Sia angei an ei manau mi nom lon Kraist. Iei met Kot a mochen, epwe kesiwel manau mi mes ngeni manau mi sefo. Sipwe pin, sipwe limoch, sipwe alinga Kot. Pun iei met a deposit fan itach lon Kraist Jises. Ei nampa iei lukuluk. Kot a pwal pwisin uwati rech pwe sipwe angei fitifengen me ei deposit, lukuluk lon Kraist, pwe sia angei an Kot ei manau esemuch. Iwe ia sipwe la angei ei deposit an Kot fan itach? Sipwe la Western Union, sipwe la MoneyGram, ia en me ngang sipwe la pwe sipwe angei deposit? Ei deposit an Kot, eli ua tongeni ura pwe ua angei me Berea, eli epwe pung. Nge mi wor ekkoch wewe ua mochen wato lefilach, sipwe pwal nengeni ia en me ngang are kich mi atong sipwe tongeni angei ei deposit an Kot fan itach. Emon aramas lon ach Paipel a fat porausan, i a ka angei ei deposit an Kot me won ewe irapenges, won ewe leni itan Calvary. Ewe emon chon sola, lupwan a nennengeni usun met Jises a tonong lon, iwe a fokkun apasa, wesesen aten noun Kot. Wesesen aten noun Kot, iwe a apasa ngeni ewe chon amanau, chechemeniei lon mwum. Jises a apasa, ikenai chok, ua eti lon paratis. Ewe chon sola a angei ewe deposit me won ewe leni Calvary. Ewe emon mi lapen sounfiu, a iteni Cornelius, a pwal angei deposit me lon imwan fiti chon an famili. Lon imw. Ewe chon sola, e ka angei ewe deposit won ewe chuk Calvary. Cornelius emon mi lapen sounfiu, e ka angei ei deposit fan itan lon imwan. Nge ewe chon masani imwen fotek lon Filipai, e ka angei ei deposit me lon imwen fotek. Ewe mwan Sakios, e pwal angei ei deposit fan itan me lon imwan. Iwe popun Jises a pwal era ngeni Sakios, manau a tori imw lon ei ran ikenai. Sipwe pwal nennengeni ei mwan a wisen makkei, makkei an ei taropwe. Paulus a makkei an ei taropwe ngeni mwichefel Efisus. Nge ia Paulus e ka angei ei deposit me, e ka angei me won efoch al a iteni alen Damascus. Iei ke Paulus a angei ei deposit. Iwe, eli en me ngang a pwal wor ia sia angei an Kot ei deposit fan itach, an ei manau esemuch lon Kraist, eli epwe sokkola leni me leni minne sia angei an Kot ei deposit fan itach. Nge eli epwe chuen wor mi mommot lon imwen Kot lon ei ran ikenai, eli saamwo angei ei deposit fan itach. Nge amo oupwe tipeni tipen Kot, pwe Kot a era lon fansoun fich ua alisuk, pwal ranin kuna manau, ua amanauok. Ikenai fansoun fich, pwal ikenai ranin kuna manau. Mei wor mei chuen mommot lon imwen Kot lon ei ran ikenai, esamo angei ei deposit fan itan. Auchea sipwe angei ei deposit fan itan ach sia amol ngeni ei fansoun an Kraist epwe liwinsefal. Ien ma sipwe mwanech. Kot ua efeiochu, Kot ua anisan koseni kich. Amen. Kinisou ngeni kapasen Kot ngeni kich ikenai. Ach pwapwa me kinisou mwareiti Kot pwe a wor deposit fan itach meinisin. Ewe afanafan a era, a wor kich chommong sia fen claim-eni ei deposit fan itach. Ami kewe mei pwan wor deposit fan itemi, nge ouse mwo fen pwan angei. Tipen Kot me an Kot mochen fan itemi, kopwe claim-eni, kopwe angei ei deposit. Ewe manau esemuch fan itach meinisin a nonnom non Jises Kraist. Pokiten an Kot umoumoch mi somosomoch me an echenikich a fokkun napanap, a amanauakich me Kraist nupwen sia mano non pupungau. Pwe ren an Kot umoumoch sia kuna manau, sia kuna manau ren an Kot umoumoch. Iei ei lesen afanafan ngeni kich ikenai, ach kinisou, ach mwareiti Kot non Jises chok, non Jises chok sia kuna. Sipwe kan pwan fiti iotek non ekiekich minne tipen Kot fan itach epwe pwan puputiw ngeni emon me emon kich non minne sia mefi. Pwe iei an Kot emwen ngeni kich seni afanafanan kapasan ngeni kich non ei ran ikenai. Emon chon eani Kraist non manau, kapasen pwonen manau non Jises a fen monneta fan itach meinisin. Emon chon eani Kraist non